Nohwe ma ni ka, memantcic ni ka atisokatenan, iahoma, ka ki ocitaniwok, iahoma otci awacak otcikatew, kata miro arimakanitcik. Icinikatew nihe wemitcikocimo itekera la Loi de la protection sociale atikamekw d'Opitciwan. Ki masinasoko neriw, kice okimawok, neriw kata apatak ota taci Opitciwonik. Aci tca kata atenikatek nihe kotak nictam ka ki apatak nihe, au niveau de la province du Québec là. La DPJ aci kata kata kipon. Matci aci apatan ohwe taci kirano ka apatcitaniwok masinahikan. Ka ki ocitaniwok aci tca nite pimotemakan nihe masinahikan. Aci ko aci peiko pipon awocamec apatan. Mirocin tca nihe masinahikan ota ka apatak ota Opitciwonik. Awik neriw tacikeriniw itekera Opitciwonik. Tan e otci nihe, nihe kanawapatcikatew, nite ko ka masinasotc ko, e itasinasotc ko numéro de bande, ota nite ici kanawapatcikatek awik neriw kitci ki actamowatc neriw masinahikaniw. Awik neriw otci, awacak de 0 à 18 ans, ekoni aniki neriw ka nitawikitcik neriw. Ici nikotc kekocic ispiritwawe, ispiritwawe otcikewiniwak. Ekoni neriw e apatanik. Aci tca otci miro kanawapataniwok nihe masinahikan. Nicik tca icinakon. Peikw nihe icinikatew la prévention. Kotak tca nihe icinikatew la protection. Memantcic ni pe tca itew nihe. Nihe prévention ka icinikatek nite, nikan nite totamirinaniwok epwamoci nite, epwamoci na para icinakok wec peikotenaw. Aci prévention ta icinikatew nihe. Kotak tca nihe protection, kotak nihe protection aci tca nihe arimwan. Kata tanimakanitc awacak warowik. Kata ispa, kata ispa tokotc neriw. Wec e ici pisi aka miro, aka miro kerictakositc, kotak nihe la protection. Nicik tca nihe icinakon. Nihe tca anotc kirowe nihe nictam nihe la prévention. Nikan nite kata iahoma, nta mamokitcik ama. Onikihikwa, onikihikwa nta awaca, epwamoci nite iahoma e ici ta arimipiritc. Epwamoci nite na para nite e ici pisitcik. Nihe nite, kitci ki nite ni ka witen nite kenin memantcic tca nite e ici wapataman nihe. Nihe tca nite epwamoci nite e ta ispiritcik onikihikok onitcaniciwaw, matci nite kewirawaw kata pe natcipataw, matci kata pe icaw kitci pe nta natcipatatcik witcihiwewiniw. Ekote matci tca nite takok witcihiwewin, ekote nite e pe pitikepirik ko aka e nahipirinaniwok. Ekote tca nite ka witaian. Matci nite kitci ki mama pe icatcik kewirawaw. Tante e ici arimipiritcik. Wirawaw matca kiskeritamok aniki ka nitawikihawasotcik, wirawaw kiskeritamok nite tante e ici arimipiritcik, anotc micta nokon e arimipirik kitotenaminak, awacak itekera, kiskinokotc tan e itatisitcik. Ekoni nihe anotc ka mekwatc nite ka nakickakoikw e matce nitawikihawasoikw. Ekoni nihe nin nite ka ici wapataman tca nite, matci tca nite kewirawaw mirakaniwok witcihiwewiniw e pe icatcik, e pe natomikwak nite, mocak taw nite mama ka nikanapitc nite, matci ka pe natomawaw, Julia Awashish icinikaso, ekoni nite, mocak ka otapinak e pe aimihikwak nite, awik nite ka pe arimwetcik. Wir nite neriw otapinam naha Julia. Ekoni tca nite nihe nin ka wi witaman. Kirika tca nite nihe kitci ki otapinikatek, kirika nihe, kirika nite kitci kanawapatcikatek nite ki nehirowisiwinino, ekote nite ke ici matce, kirika matce nitawikihawasoikw, ekote maka ka ki pe otciikw kirano. Mocak ki nehirowisiwininak mocak ki pe ca motananow pamci, pamci nite aci ta icinakok anotc. Ekote tca nite nihe ka pe icikawik kanawapatcikatek nite kitci matcaworaikw ki nitcanicinow. Ekote nite nihe nin e ici wapataman konanokotnow. Notcimik neriw awacak, tante e ici witcihakanitcik, nite notcimik e icaworakanitcik. Takon nite des projets e ki ocitaniwok aci. Matcaworakanitcik awacak, mireritamok nite e icaworakanitcik notcimik. Takockakoke, takoniw kaie kekwariw ka ici witcihikotcik notcimik e icaworakanitcik. Tapwe matca ni para witcihiwemakan notcimik e nta tacikaniwok. Ni kiskeriten matca kenin, mocak kenin nit ican notcimik. Ni wapaten tca e witcihikoian notcimik e icaian, pekatc, takon nite pekateritamowin. Nama takon kekwan nite ke otamikonaniwok notcimik e icaniwok. Kaie nite mama natapatcikatek kekwan ke mitcinaniwok, ke acamawasonaniwok. Aci ki nihe, ekote nite nin e ici wapataman ko e icaian notcimik. Ekoni nin ka wi witaman. Anotc nte akisi nte ici otamirotcikatek mekwatc. Takon nte ne mekwatc mikiwam e icikiak ote conseil de bande ka ici actek nte akamiskanak. Acitc kekat ka kicitaniwok ne ke taci otamironaniwok nte awacak otci. Mekwatc tac ne kotak ocitaniwon mikiwam. Ote nte nete napic awacic nte ici actew ne mekwatc ocitaniwon tan nte ke ici actek. Kecpin tac ki kicitaniwoke, aci nte haoma nka papakan pinan taci. Niki ka ici apitcik en prévention nte kata tacikewok oski mikiwamiriw. Mina tca niki en protection ka ici apitcik, nte kata icitcikewok ka apitcik mekwatc anotc ka ici tacikatcik. Nicw kata takon nihe haoma. Awik ne matci ke witcihakaniwitcik awacak, awacak ne aka orina ka miro apitcik nte otcikenwak. Kecpin tac ki kicitaniwoke nihe, aci tca ka apitcik takon kotak kekwan kitci taci ocitaniwok, kire ka apitcik kata miro nte kanawerimakaniwitcik awacak, kata witcihakaniwitcik onikihikowa acitc nte. Tan ke ki totakaniwok ne kitci miro kitcik onitcanicwaw. Ekote tca mirwacik ne kirano maka tca ne kata irapatcitaino, kirano ne ka ki ocitamasoikw. Kirano tca taraki nte kata kaparano nte e arimomakw awacak. Na awaca onikihikwa kata apiriwa acitc otcirowemakana, omocoma, okokoma, omocomica. Ekoni ke kiskerimatcik nte ke natomakaniwitcik. Kata kwetcimakaniwitcik tan ke ki totakaniwitc na awacic, kitci kata mirwacinik nte opimatisiwin e ki ici witcihakaniwitc kecpin. Ekotan ne mekwatc ka itcikatek. E otamirotaniwok. Acitc micta peikon tca wapata e ickwa matce otamirowakaniwok. Ekotan ni tepi pe ntar motemakan nihe. Ekota miro satcikatek nihe, oski orakonikewin nihe ka ki ocitaniwok. Ki otapinamok mina ki okimaminowok, aci ici makinicimino niriw masinahikaniw ki tapwetamok niriw. Kata actew ekota, kirano tca kata pamihitisoikw itekera awacak. Kirano ma kinitcanicinowok kata kanawerimakw, kata miro nanakatcihakw. Kata miro kitcik, kata miro matisitcik. Ekote ne mekwatc ka itcikatek. Aci nte kekwan ka nakatcitaniwok itekera haoma. Nte kecpin wi witcihakaniwitcik, takon nte haoma. Notc ko ka apicicitcik, matci kitci natci witcihakaniwitcik, kitci kanaweritakositcik nanikotini ko aka miro apitcik omikiwamiwak. Tca takon nte kotak mikiwam. Kape ne kata apatan niriw otci awacak. Ekota ni aci naparacic na aci matcitaniwon. Kitci ki nte haoma witcihakaniwitcik niki haoma awacak, tca niriw onikihikowa niki tapwe witcihakaniwitcik. Akasi nte kata miro matisitcik nte. Icinakon ko e pimiparik ne aka nanakon tapwe e miro totakik. Ekotan nihe ka mirwacik mekwatc aci matce ne naparacic. Ke matcitaniwon nihe itekera. Esko nte takoki nihe pe pitikeparik nihe awacak la Loi sur la protection de l'enfance ka itcikatek. Mocak ne kata apatcitcikatew nihe. Aci anotc ne misiwe anotc ki mirwerimonano aci kata takon nihe itekera, kata pamihakw kinitcanic, awin icinakon mekwatc. E icinakok tca, espère nte mekwatc, awik acitc nte ka wi nanto totak onitcanica itekera, ka iteritak bon, nama tapwe miropariw ninitcanic, nama tapwe miropariw nikosis, nama tapwe miropariw nitanis, matci nte kata ki pe arimotam nete. Kata natotawakaniw tan nte e iteritak. Kata ici witcihakaniwitc, aci nte kata ki tipatcimo tca nte kata nakickakaniwitcik. Takon nte nihe takapikenikan e sarpana, mupsirat ni ki kicitanan nihe itekera, nihe irapatcitawin nte. Matci nte kata takon pekan takapikenikan kata pe sarpana awik ne ka wi nanto totawatc matci onitcanica, matci otawacima. Ewa ma aka tapwe miro totatcik. Mocak kata kanaweritcikatew nihe masinahikan. Nanakatcitaniwon kata miro pimiparik. Awin icinakon ne manta e totak kitci ici wapatcikatew wir tca ne kata kanaweritcikatew. Kecpin awik nte haoma, awik nte pe arimotc. Ekotan mekwatc ka matci totawakaniwitc itekera niki awacak. Kecpin nte haoma kecpin orina nama e miro totatcik. Ani nihe acitc kirika, mamo nte kitci otamironaniwok, mamowitowin nihe, le conseil de famille, takon nihe ke apitcik nte e natamawakaniwitcik nte niki aka acitc nte ka nahiparitcik. Haoma otci nte onitcanicwawa. Naha tca nte icinikasow ka otamirotc nta la clinicienne Alice Ottawa, naha nta otamiro neriw, enko naha nte ko ka mawatcihatc nte onikihikonan acitc awacak nte aka ka nahiparitcik mamo onitcanicwawa nte kitci pe icatcik. Waskapinaniwon tca nte, waskapiwok nte neriw, na e ocitatc na neriw le conseil de famille na Alice Ottawa. Enko naha nte kewir ka pe otamirotc neriw. Kecpin nte ki icipirik nte awaca nte e pe tipatcimakaniwitc, aka arina nte e mirwacitatc. Kata nakickakoniw onikihikwa. Kata natomakaniwok. Kata nte pakoserimakaniwitcik kitci ki nte pe homa pe icatcik. Ta wawitamowakaniwok neriw. Tan homa e icwapitcikaterik nte kera wini tan sowok. Kata kakwetcimakaniwok kitci ki aci nte otapinakik kitci witcihakaniwitcik. A wotatan nte wotc kitci icipiririk neriw e witcihakaniwitcik niki, e itamakaniwitcik nte nano kotan kewirawaw aka. Nano kotan kewirawaw takoniw ke otamickakotcik aci nte neriw meka kewirawaw nte e nto ka asotcik. Awita na to kitci icipirik nihe e witcihiwaniwok nihe. Takon tan e ra nte tipahikan nihe. Tan irikik nte ke ki homa witcihakaniwitcik. Tan tato pisimw nte matci kitci ki apinaniwok kitci ki nte. Witcihakaniwitcik kitci nahipirinik neriw. Ka itakaniwitcik morna pono piriw ona awaca. Kitci ki ta nte homa witcihakaniwitcik neriw. Taka mia ni ta ki toten nihe. Pite rema saian matci nte apatcitanan ni masinahikan. Acitc takon nte délais ka takateo nihe. Ki tan irikik ne ki ketcikatek ne awaca nte homa. Kitci ki miro pikaterik homa tcin kitci nte mirwacitatc nte. Pitoc ta icinakon anotc masinahikan, nama mitowi nte weckatc ka ki pe icinakok. Mekwatc kone kote ka apatcitaniwokopan. Aka ki pono piriw kone kitci pe apatcike homa onikihikwa. Omocoma, okokoma. Aka ki nahipirik nihe, aka kewirawaw kitci pe natokaniwitcik, tan kewirawaw e ici mamitoneritakik. Kewirawaw ka iteritakik kewirawaw kata. Oti mirotan, oti mironaniwon neriw, cimo nte kera. Aka ki nihe nahipirin, kota ka makane ko ka pe itekipan mone tapwe ko pono pono pan nihe nte kera, osam nte ici tipa icimotaniwokopan kota pasikwin kirinik. La tribunal ko ka pe itekipan ko mokon nte tapwe nahipiriniwopan niki, kewirawaw nte pe ki tena maki te ko homa cimo. Io tca wacimo nihe ka kaskerimatcik nihe, tan ici pe icatcik nte. Ko ta pe mono anotc an nihe, aci pono pirin nihe. Awik nte ka wi pe kir tipatcimotc. Pono pirin nihe, aci totcikatek. Acitc nta kata aiamihitonaniwok aci nte, kata nahitataniwok. Nac kitci ta miro ma, nac kitci ta nahipiritcik niki. La famille. Ekotc ni, ekoni e aka mirwacik nte atimirwakaniwok. Takon aci nte délai ka wawitamowakaniwitcik aci nte pe icatcik tan ke icinakok omasinahi Ta kie nte meka kie nte aci homa e naheromonaniwon aci nte aci. Eko ma kopatam cimono pataka kiranon nte homa. Eko tcar motam kokie kosis. E mitokosimok, nano kotan ata note pahamok, kiko tcim kiskinosotamok. E mitokosimonaniwok nte. Aci nte arimonaniwok nte. Kiriwe nihe apatan e naheromonaniwok. Kata miro nte wawitatcik. Tan wa itatc awik kekwariw ka wi witak. Tapwe aric tawok ka pitci nte homa e mitokosicik apitc. Aric ko wirawaw iteritakik ka katipin sotikik nte kekwariw, aci nte ka pe kakwetcimikonan. Tan ni ka itetc na, tan kekwariw ni ka wi itetc. Misawatc kotc aci mitokosimotc nata, nano note pahamok ata. Ockinikiwok nte. Iskwecic, ockinikicicak. Matci tan pe icamikonan. Ni itectamowanan, ni itectamowanan nte. Kekwariw ni ka wi itetc. Pekon kotc nte ka pitci homa des parents nte nano kotan, onikihikowaw aka kotc tapwe ka kackitatcik nte e mitokosimotcik. Aci nte nakickotatcik nte e mitokosic. Aka ta tepi kackitatcik aci nte matci ni ka itectamowanan, ni aotc icipono pirik nihe. E homa aka kata winipatawakaniwitc, aka kata miro nisitotawatc nte awik. Tan kekwariw ni ka wi witak. Neriw osam nte ka tca itetc Maxime, takoniw nihe ka pitci nte, kecpin aka tekaci nte e nahipirik nte kera omasinahikaniwaw ote niki, nihe ni ki iten nte leur dossier, neriw pas les parents, onitcanicowaw nte kera, ka takonik omasinahikaniwaw aka tca nte e nahipirik nihe, aka e nahitataniwok, aka nte matcipirik kekwan, takon tca nte nihe ka pitci ka ki oripirik nihe, ni icinikatew le conseil arbitrage, ekoni nihe, nama nte aci natarimitakosiwok awac ta oteni. Nama nte aci natarimitakosinaniwon, nama nte aci au tribunal ko, à la cour ka icaw aspin ko, nama nte aci. Ekoni nihe nte ka ki pe actaniwok le conseil arbitrage. Nama aric moci nihe otci kitcipirin, ekwa nte kiapatc nihipirin nte e kanawapitcikateki nte masinahikana awacak ka takoniki omasinahikaniwaw. Nihipirin nte kiapatc, nama moci nihe otci kitcipirin nihe le conseil arbitrage. Enko nihe nte kirika ka ki actaniwok kiapatc. Michi mi unik nte tekera. Neta le conseil d'arbitrage, neta niki kan skogni dignigi, conseil d'arbitrage niki, ke di bidik, maninde ebe somat. Ma. Kotak nte patama, akande, tapo nte, tau kumakachan nte ka kiaraki nitcik nte, niheriw kitci mta tcik niheriw. Tau nihe nte le président. Le président, si chama ma trois femmes, kiaraki nitcik neta. Kitci apitcik neta. Niheriw ne, le comité de l'arbitrage, conseil. Ota otciwok niki ota. Ota otciwok niki Opitciwonok. Opitciwonok niki otciwok, okimakan nihe nte, ka ki kanawapitcikatek nihe, kaska. Chemutano niki ocki masinahikan. Tato niki ne patama ote ici masinasotc Opitciwonok. Kata ponipirinitcik, otamirotcik niheriw, otamirowaketc niheriw. Patama nte masinasotc Opitciwonok. Awin ne patama e ici ponipirik. Kata nama otamirowaketc niheriw. Ora kuskene, orakonikewin. Une loi makan ne ka ki octaniwok. Mia nihe nte, mia nihe programme. Une loi ne gaskade gadeku. Mackawisimakan ta nihe e apatak nihe la loi nihe. Kirano aci ne ka ki octaikw. Kirano ta ne ka otamirowakeikw. Mia ma nte nokotc tutana gade. Untaki e kanawapitcikateki matisiwina. Tan kirano ka pe totcikeikw weckatc otananamik nte, tan ka ki ici otamironaniwok nte awacak ka ma gani tcik. Aka tawe miropiritcik. Tan ka ki totiskaniwok, mocak ki aimihitonaniwon. La famille, peikotenaw ki aimihitowok. Kinec ki ta tuk, ki aimihitowok tan ke totakik. Awa ma tcik spin u jiru ama gano aka tawe mirwatotatisi. Awa la ki totiskatatcik. Kinec ki kanawapitamok, ki arimotamok kitci miro pitiki niheriw tan e icipirinik. Enko tan ka ki kanawapitcikatek nte, tan ka ki ici pe otamironaniwok nte otananamik. Kitci ki orapekictaniwok nihe masinahikan. Ki tani nihe. Tampit awasai e dir tau hit mamo miro matisiw, mamo mirwactaw ki itaniwon. Ta ki kanawapitcikatew ne kiapatc. Ke tikin de danu ma, aci ke tabu dan masinahikan. Aci nama kata takickakow niheriw. Niheriw orakonikewiniw. Ke tikin danu mamo mirwactaw. Mamo mirwactaw, masa patama kata duk stanu ni yewaru tikisin nte mirwactaw. Enko nihe, enko ne e apatak ne masinahikan. Nte kiapatc e ici wapataman ko ni nin, ma jinde ga krista shin nihe nte mamo witcihitowin nihe nte nin nit ici wapaten ko kirika. Ne ka ki oripirik ne la loi. Kaskina mamo patus kata otamironaniwok, kata otamirotatosinaniwok kirika. Papeikw nte uchi chike winak kitci ki nihipirik. Kekwan nte e wi octamatonaniwok, ekote nte ne e ici wapataman kirika ne la loi. Kitci ki nte maji sende, maji nte, kitci miro tau gaha kini jiga wasik, tau gi jiga wasik. Kitci miro gi jiga omatisiwiniwak, enko nihe nte ke ici kanawapitcikatek kirika. Ekote e ici wapataman. Sibuta. Ota ni mekwatc nte e itaciak nihe. Nare abu da mang kaskina otenak itaciak nte, tawok nte ka ki pe nta otamirotcik mekwatc, ka ba sa jik me kom ska, ka ban duk sit sigedik. Ka itakonitcik nte kete homa. Duk sit ki ge wa re bar monuk. Kai bar monuk nte pe witcikatek wis nte ke ai jebek. Ekoni otananik nte oma ka icitisonitcik na arotakaniki. Kecpin nte oma, e towanok nte oma, patam kata kano ne, tok serimawo neki awacak, patam kata sano me komska. Insana tcakone. Tawoni ke tcatcik. Ke tan tok sit ki tan isparinik. Ota kona ano tan tik sipiri kon tan he, aoti mernano. Kecpin e ici wapatcikatek, e ici wapatcikatek nte aka tekact ninan kata tcikani, e tatik nte ke pe minopitikik. Ki titetcik ninan ni ka kenetenan, ninan ni ka kiti, ninan ni ka maho, ninan nte ni koctamatisonan. Matci nte otawi, okawiwawok, kaie kitci okocimecam. Ka pitci nehe oma. Matci nehe ka pitci totcikatew. Masataka nanota ispi ni ka tcikanan, ispi em skamak. Tapwe kata otamirotakani, kata witcihakanitcik aka kekociriw ka ici pimatisitcik, kekociriw ka nakickakik. Aci nte tati ni ka otciro kamakana nte kiara. Ki titetcik na nko, ninan ni ka mahanan, ninan ni ka tiperitenan. Aci nte mirwacik nehe e poniparik ne, matci nte ma tekact ninan nte ni ka pecanan, wirawaw makatan nte wi mihitisow. Wirawaw nte ni tapwetawanan titcik, ninan nte ni ka oma, ni ka lana ketcanan, ni ka tcerimanan neki oma. Otciro amakaniw. Eko nte ka pitci ne e ici mirwacik, e ici mirwacik ne ka pitci. Sine mor poniparin nta si pa arimotawik. E wapatikonto amakanitc oma. Wani tan ici kotcito wacimo, e kotci cimo. Aci nte titcik ninan makatan ni ka tcerimanan, ninan ni ka lana ketcanan, ninan ni kostenan kitci minopitamakani ka ici pitcik. Poni mirwacin nehe ka pitci nte matci pata ponimak. Kata nte oma aka tekact ninan mocak nte isparin kata, kata ponipita ie kekocic e HB book. Ano kata nta tapwetamokw kata ti parante onikihikowa ne tapwe nte, kata witcihakanitcik. Enante ti wiraw kata moia oma pokohamakanitcik tani tcori wiraw ka arimihikotcik. Poniparin ne ka pitci. Aci ne tapo, acine ta kata posipitan kata ta sena mak masinahikan. Kata kanawatamakate ne, kata tamakate ne tan kata totcikatek, nas aritikik nac kata ta nahoparik. Nac kata nahoparitcik, kata minoparitcik nta. Aris tokon nte nakatan monanot nta. Tokon nte tipahikan, mon nte, mon nte stakinis nte. Kitcikate ieka nicopipon skaiotin nictopipon, nicopipon. Nac kata nahoparitcik nte. Kas oma kata nanto totcikateriw tan kata wawitcihakanitcik, aci nte kekociriw nte otamihikotcik, mekwatc nte e otokon sitcik nicopipon. Matcac ke nictopipon nte takas mian nte kiran he. Iekotin ta la prévention, iekotin ta la protection. La protection. La protection ne nte kira. Ankoac ne mocak nictam ke nastanok ne la prévention. Ka kitamatanok la prévention nte. Wi pitcikan nte kata minopitcikate ie kekocic sapocin nte oma. Naparan nte oma. Otamihikotcik kekwariw. Ta kekwariw ka totakotcik. Micetin nte kekocic nano ka nokok pitciniw. Aici pimatisinano. Kipitcikan nte kata, kipitcikan nte kata aci nte nanakastano ka ne kata micta nte oma osamparik. Kipitcikan nte kata minopitcikatek. Ekoni e itanok la prévention. Ekoni ka kirawe ka nataweritcikatek nehe, ka ki pe nataweritcikatek nte otananimik. E pa pe ici nte sto, e pa pe ici nte osam orikita icamokik. Tan kekocic ne e matciparik. Ekoni pot na, ekoni nin ka irikoskwaian. Ekoni pot patama kene, osam teka pitcitokon he kekocic ki itamakipan.